ཚེ་ང་ཅག་འབྲོག་པ་ཟེར་ཡག་ག་འདི་ཡང་ར་ལུག་དང་དེ་ཀ་འགུལ་ཏེ་ང་དང་ཀུ་ཅ་དེ་ཀ་ཅོ་ཅིན་ལེ། དེ་ནས་ང་ཅག་པུ་ར་ཕེ་མི་ལི་སྔོན་ལ་ཕེ་མི་ལི་པུ་ར་ཨིན་ན་ཀ་རེ་བོ་ཁོར་ཁོར་ཏེ་ཉམ་པོ་འགྲུལ་ཅིན་ལེ། ད་དང་དེ་རིང་ལ་ང་དང་ཡུལ་ལ་འགྲོ་གོ་ནོག་ཨི་ཟོག་འགྲུལ་མཁན་ཀམ་མ་ནེ་མེད་དེ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་བོ་ཕི་ཨི་ཁ་ནེ་ཡོང་གོ་མ་ཅ་ལ་ཡོང་ཅིན་ཡ་ལེ། ཨི་ཡག་ག་ཨི་བོ་འབྲི་མོ་ཟེར་ནོག་ལེ། ཨི་ཁ་ནེ་འོ་མ་ཐོན་ནོག་ཡ། དེ་ནས་འོ་མ་བོ་ཆུ་ར་ཡོང་ནོག་ཡ་ལེ། མར་ཡོང་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཡག་གི་ཁུ་ལུ་ཡོང་ནོག། ཁུ་ལུ་བོ་ང་ཏི་སུབ་དན་ཅོ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་བེ་ནེན་ཅོ་ནོག་ལེ་ཡ། དེ་ནས་རྐང་ཤོབ་ལག་ཤོབ་བོ་ཏི་བི་ཅོ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཅི་ཡ་བོ་མ་ནེ་མེ་བཏང་སེ་ང་དང་བོ་ར་བཏང་སེ་ང་དང་ཤིང་ང་འདོད་ནོག་ལེ། དེ་ནས་ཡང་ལུད་ལ་འདོད་ནོག་ལེ། ཡིན་ཨ་ཙོག་ང་དང་ལུད་ལ་མ་ང་ཅན་ཡོད་ཀ་ཡ་ལེ། དེ་ནས་པད་ཚལ་བོ་ང་དང་དག་ས་ཨིན་ན་སི་ཅན་ན་ཟ། ད་གསུམ་པ་ནས་སོ་པད་ཚལ་འབྲི་མོ་པད་ཚལ་ཁྲིད་ཅིན་ཡ་ལེ། དེ་ནས་བཞི་པ་ལྔ་པ་དྲུག་པ་ཚོགས་པོ་ཁྲིད་འདུག་ནོག་ཡ་ལེ། ད་ཨི་བོ་ཁྲིད་དེ་དེ་རིང་ང་ཏོག་རང་ཁྲིད་དེ་ནོག་མ་ཆུ་ནི་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་འོ་མ་མ་ད་ཨིན་ན་སི་ཅན་ན་ཁ་ལ་འོ་མ་མ་ཅ་ལ་བཏང་ནོག་ཡ། དེ་ནས་འབྲི་མོ་འོ་མ་བོ་མ་གཟུགས་པོ་ལ་ཕན་པོ་ཅན་ནས་བི་ཊ་མིན་ཨ་ཙོག་མ་དག་ར་ཡོད་ཀ་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཚོགས་པ་འབྲི་མོ་མ་རང་མ་ཨ་ཙོག་ང་ཅན་ཅོ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་འབྲི་མོ་མ་རེ་ཁ་ནས་ང་དང་ཨ་ཙོག་མ་ལིས་ཅོ་ནོག་ཅེས་པ་པིག་མོ་ལ་དེ་ཁ་ལ་མ་ཕན་ཐོགས་ཡོད་ཀ་ཡ་ལེ། ད་ཏོག་ས་ཐོ་རེ་ཡག་ཁ་ཅིག་ནས་དེ་ནས་ང་དེ་སྐར་མ་ཨ་ཕག་ཟེར་མཁན་དེ་ཤར་ར་ཡ། དེ་ཤར་ར་འཇུག་དང་དེ་ནས་འབྲི་མོའི་མར་ཕོ་ས་རོབ་མན་ས་ཡང་ཆུ་རོབ་མན་ས་འགྱུར་ཕི་དེ་ནས་དེ་འབྲི་མོའི་མར་ཕོ་མ་ནས་ང་དང་ཟ་ན་མ་ནས་སྟོབས་ཆེན། དེ་ནས་ང་དང་གཟུགས་པོ་ཨ་ཙོག་མ་ལིས་པ་ལིས་ཅོ་ན་མ་ཕན་པོ་ཟུག་ཡོད་ཀ་ཡ་ལེ། དེ་ནས་གཡག་ཁ་མ་ཕན་ཐོགས་ཡོད་ཀ་ལེ། དེ་ནས་ཁོ་ཡི་གཡག་ཟེར་མཁན་པོ་དགུན་ལ་ཁ་བཏང་ན་དེ་ན་གང་ཁྲོ་འདུག་ད་ནོག་ཡ་ལེ། ར་ལུག་ཚོ་ཡང་ཐོག་བཀབ་དགོས་བསམ་ནོག་ཡ་ལེ། རི་སྤུད་བཏང་ན་ཁོ་ཁོ་རང་སྤུད་དེ་ཟ་གཅིག་གཉིས་ཤང་ཀུ་བང་ཀུ་མ་ཐོབ་ན་ཟ་གཉིས་གསུམ་ཁོ་རང་ཁོ་རང་འདུག་དེ་མགོ་ཐོན་ནོག་ཡ་ལེ། ད་དེ་རིང་ང་དང་ཕོ་བྲང་ལ་ས་ཡུལ་ལ་སླེབས་སོང་ནོག་ཡ། དེ་ནས་ཁོང་ཁྱེད་ན་དེ་ཀ་རེ་བོ་པ་བཞུགས་ས་ནོག། དེ་ནས་ངེད་ཅག་ང་རེ་བོ་པའི་ནང་བོ་ང་སྟན་ནས་ངེད་ཅག་ཡ་སྐྱོད། དེ་ནས་ང་དང་ནོ་ནོ་ཡ་རེ་བོ་པའི་ནང་བོ་སྟན་ཅ་ནོག། ནོ་ནོ་རང་པ་སྐྱོད་ནོ་ནོ་ལ་ཡ་སོལ་ཇ་དོ་ན་སྐྱོད། ཡོད་ཀོ་ཅི་ནོ་ཡ་སྐྱོད་ནོ་ནོ་ཡ། ཡ་ནོ་ནོ་པ་བཞུགས་སོང་ཡ། ཡ་དེ་ནས་ང་ནོ་ནོ་པ་སོལ་ཇ་ཅོ་ནས་སོལ་ཇ་བ་རོ་ཅོ་ནས། ཅི་དོར་ག་ངེད་ཅག་བིས་ཀུཊ་དོར་ར། ང་ཅོ་རུང་ནས་ར་མ་ཙོགས་པའི་ལོ་78་ཤེས་ཡིན། དུ་རུང་གཡག་ཤན་པ་ཆ་དུ་རུང་བེར་ཀ་ཁུར་ཏེ་གཡག་སོ་ཟེར་རི། ང་ཅག་ང་རི་མང་པོ་སླེབས་ཤིང་། ཧོ་ཚུ་རིང་སླེབས་ཤིང་། ཨེ་ཅ་པེ་པེ་གོང་ཁ་ལ་སླེབས་ཤིང་། ཨ་ཅ་པེ་ཅི་ལོ་པེ་ཧད་པེ་ཐི་རི་སླེབས་ཤིང་། ཧད་པེ་ཐི་རི་ཁ་སླེབས་ཤིང་། ང་ཅ་རེ་ཅི་ལོ་མང་པོ་ཙེ་པེ་ཟླ་བ་གཅིག་ང་ཅ་ཐོག་གུན་རྒྱ་མི་ས་སྐྱ་ཁ་ལ་ང་ཅ་སླེབས་ཤིང་། དུ་རུང་དུ་རུང་གཡག་ལུག་ཤན་པ་ཆ་ཨེ་བི་མི་མེ་གཉིས་ཀ་ཐུག་སོང་། ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་ནི་གཡག་ཤན་པ་ཆ་མི་ནུག། གཡག་གཅིག་གི་གྲངས་སུ་ཤོར་ཤར། གཡག་ཙམ་མེ་མེ་ལ་གཡག་ཙམ་མི་ལེ། གཡག་ང་ལ་གཡག་20་ཙམ་ཡོད་མེད་མི་ལེ། ཡེ་ཀྲུ་ཀྲང་ཡི་ཅི་ཡུལ་ལ་གཡག་ཙམ་མི་ལེ། ང་ཅི་ཡུལ་ལ་ཚང་མ་འཛོམས་ཏེ་ནི་མང་པོ་གཡག་མ་ང་400་500། ཀ་ས་ཀ་ས། མི་ཅི་ཡུལ་མི་ཅི་ལོ་ལེ། ང་ཅི་ཡུལ་སྒོ་ཟེར་ ཅིག་ཡུལ་སྒོ་ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། ཡུལ་སྒོ་ཟེར་ཅིག་དེ་ཚོ་ཚུར་ལ་ལུ་གུང་ཟེར་ར་ནོག། དེ་ཚོ་ཚུར་ལ་ཡོང་འོང་པ་ཕོ་བྲང་ཟེར་ར་ནོག། དེ་ཚོ་ཚུར་ལ་སོང་པ་ལུང་པ་ནག་པོ་ཟེར་ར་ནོག། ཀ་ས་དེ་མེ་མེ་ལ་ད་ས་དགུང་ལོ་ཙམ་གྱི་ཅན་ལེ། ང་ཚོ་ལོ་78་ཅན། མ་མ་ནེ་ཧེ་པ་སྤེ་ར་རང་ཉེ་རང་མ་ནེ་ཙམ་དགུང་ལོ་ཆུང་མོ་ཞིག་གི་དེ་ད་རུང་མ་ནེ་ཉེ་རང་ཙམ་ཆག་ལབ་ཛ་ཅེས་པ་མ་ནེ་སྙིང་ན་བཀྲ་ཤིས་དེ་རིགས་མ་ནེ། ཡ་ཡ་ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ་ཚང་མ་ཇུ་ལེ་ཚང་མ་ཇུ་ལེ། ཀ་ས་དེ་ནི་ཡུ་ཉེ་རང་ཨ་ཟུ་རེ་བོ་ན་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ས། དེ་རང་ཙམ་ཚིག་ས་ན་དེ་རང་ནང་ཁོ་ཤི་རང་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ། རེ་བོ་ཙིག། ཡ་ཚང་མ་ཡི་ཁ་ཟུག་ག་ད་བ་ད་བཞུགས་ས་བཞུགས་ས་ལེ། སོ་སོ་སོ་སོ། མེ་མེ་ལེ་ཞུས་པ་ཏེ་ནེ་ཉེ་རང་མ་ནེ་རེ་བོ་མ་ལྡེ་མོ་དུག་ཧ་ལ་ལེ། ཀ་ས་ལེ་རེ་བོ་གོར་མེན་ཀ་རི་ཇུ་ནེ་སལ་ཀ་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས་ཏེ་ནེ་གོར་ མེན་ཀ་རི་ཇུ་ནེ་ཕན་ཐོགས་བཏང་རུང་བ་ཕན་ཐོགས་ཡུལ་རྒྱ་ཡན་སོང་བ་མ་ཕན་ཐོགས་ཞིག་པོ་ལེབ་སོང་ཡོད་ཡག་ལ་ཕན་ཐོགས་བཏང་དུག་གུར་བཏང་དུག་མི་ལ་གུར་བཏང་དུག་ཁང་པ་ལེབ་ང་ལ་ཁང་པ་མ་ཚོགས་ཡོད་ཏེ་མེ་ཨ་ལུང་པའི་ནང་ནེ་ཁང་པ་མང་པོ་ཞིག་ཏེ་ཁང་པ་12་ཞིག་ཏེ། ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས་ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞའི་ནང་ཚང་ན་ཕེ་མི་ལི་ན་མི་ཙམ་ཡོད་ལེ་ཉེ་ཞ། ང་ཚེ་ནང་ཚང་ང་ལ་མི་འདའ་ཕྲུ་གུ་ལེ། ཡ་ལེ་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་ཡིན་ན་ཆག་ལ་ཛ་ད་ཡང་བིཛ་ནེས་བ་ནི་ཛ་ར་ལེ། ད་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་ང་ཚེ་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་མག་པ་སོང་ཏེ་ཚོང་ངོ་རུ་ཧོ་ཊལ་བཏང་ལེ་ཧ་ལམ་ཅིག་ ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས། ཡང་མག་པ་ལེ་རི་ལེ་ནི་ཕེག་ཏྲི་སོང་ཏེ་ལེ་ནི་ཕེག་ཏྲི་ཞུ་རོགས་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ས། དང་ཏེ་ལེ་གཞོན་སྐྱེས་ཚང་མ་ཏེ་ན་ཡིན་ན་ལག་ལེན་ཅོས་ན་མ་ཅོ་ནོག་ལེ། ཉེ་ཞའི་མེ་མེ་ལེ་ཅོ་ལ་ངན་མེ་ཡ་ཟུག་ཚང་མ་ལག་ལེན་ཅོ་ན་མ་ཅོ་ནོག་ལེ། དང་ཏེ་ངན་མེ་ངན་མེ་ལེ་ཚབ་ལེ་ལག་ལེན་ཅོས་མ་ནོག་འོ་མ་ནང་ཚོང་མ་ནོག་མ་ར་ནང་ཟ་མ་ནོག་ཁྱེད་ར་འོ་མ་ཁོ་ཐན་གོ་ར་ཉ་ར་མ་ནོག་གད་པོ་གད་མོ་ཙ་པི་ཙ་པི་ཚེ་ནང་ན་ཙ་པི་ཙ་པི་མར་ཆོ་ར་ཙ་པི་ཟ་ན་ཏེ་མ་ནི་ང་མར་ཟ་ན་མགོ་ཟུག་དྲག་ང་མར་ཟ་མེད་ང་ཏ་ར་ཆོ་མེད་ང་ངར་མོ་ཆོ་ལ་ཟེར་རོགས་ལེ། ངར་མོ་ཀྱང་ཆུང་ཟིན་འགྲུལ་ལོ་ན་ཏེ་བོ་ཁོ་ངར་མ་ཟོ་མེད་ཏེ་ན་ངར་མ་ཟོ་ན་ཏེ་ན་ཡོ་ཏ་ར་ཀྱང་ཆུང་ཟིན་འགྲུལ། ཀ་ས་ཀ་ས། དང་ཏེ་རིང་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་ཙམ་དུ་ཕི་རུ་བ་ཀྲུ་རེ་ནང་ཏེ་ནེ་ཅི་ཚང་མ་ཀ་རག་ལ་སེ་ནོག་པ་ཡིའུ་ལ་སྟོན་མ་ཅི་ན་སྟོང་ཆ་ཅེས་མ་ནོག་ལེ། ང་ཏི་ཀལ་ཆར་ན་ཤེས་རིག་ཚང་མ་ལེ། ཨེ་ཅི་ཟོ་ཡེ་བོ་ལ་བ་མ་ཅི་ནི་ཡེ་ལ་བ་མ་ལ་ཀ་ཀོ་ར་མ་ཡང་ཟོག་ཡག་པོ་ཟོག་ཁོ་ཚོ་སོང་པས་ཡིན་ཁ་བ་ལ་ཏེ་ཡང་ལོང་ཞིག་མི་རུ་ཚང་མ་ཆ་རུ་གང་ཆ་ཏེ་ན་ང་ཏེ་རིང་ཏེ་ལེ་ཆ་ཀོ་ཆ་ཅིག་ཆ་རུ་ཡ་ཚོང་ངོ་ཆ་ཚོང་ངོ་ཆ་ང་ཏེ་རིང་ཡི་ཅུ་ལེ་ཀུ་ལི་ཐོབ་ཏེ་ཀུ་ལི་ཆ་ཏེ་ཀུ་ལི་ཀྱང་ཆ་རུ་ཀུ་ལི་ཀྱང་ཆ་རུ། ཀ་ས་ཀ་ས། ཏེ་མེ་མེ་ལ་ང་ཡ་མ་ནེ་ཏེ་མ་ནེ་ཉེ་རང་མ་ནེ་ཉེ་ན་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཉེ་རང་ཨི་ཙམ་དགུང་ལོ་མཏ་ལབ་ད་ལག་བག་ཉེ་རང་80་ནང་ན་རག་ཏེ་ནོ་ཉེ་རང་ང་ཏི་ཀལ་ཆར་ན་ཤེས་རིག་ནང་ད་ང་ད། སྔོན་མའི་ལམ་ལུགས་སྲོལ་ཏེ་ནེ་སྲུང་ཅེས་པ་ཏེ་ནེ་སྙིང་ནེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་མེ་མེ་ལེ་ཇུ་ལེ། ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ། མ་ལྡེ་མོ་དུག་མེ་མེ་ལེ་དཀོན་མཆོག་མ་ནེ་རོ་ཡ་ལེ། ང་ཀི་པོ་ཅིག་ནེ། དཀོན་མཆོག་ལེ། ཁ་ས་ལེ་ཡི་བོ་འབྲོང་ངི་ནག་ཡ་ལེ། ཡི་བོ་འབྲོང་ཟེར་མཁན་པོ་སྔོན་ལ་ན་ཅང་ཆེན་མོ་ཟེར་ས་མ་ནེ་ཡོང་མ་ནོག་ཡ་ལེ། དག་ས་ང་ཅི་ཡི་ཁ་ལེབ་སེ་ཡི་བོ་ན་ནིང་ཅིག་ཨ་ཁ་རོ་ད་ཀོ་ག་སེ་ཤི་དེ་ཏོག་ཡ་ལེ། ཞང་ཀུ་སུ་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཨ་ཙོགས་སོང་པ་ཏེ་ནེ་མགོ་བ་ང་ཐོབ་པ་ཏེ་ནེ་ངའི་ཁ་ཁུ་ཏེ་ཆོག་པ་ཡ་ལེ། འབྲོང་ཟེར་མཁན་པོ་མ་མིའི་གདོང་ནང་ཡ་ལེ། མིའི་གདོང་ཅིག་མ་འཇིགས་པ་ཡོད་ཀྱག་ཡ་ལེ། སྔོན་མ་ཅིག་མི་ཡི་ག་གདོང་ཟེར་ཏེ་དུས་ལ་སྔོན་མ་ང་ཏེ་མི་ཡོང་ན་ཏེ་དུ་བ་ཁོར་ཏེ་འབྲོང་ཟེར་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ཟེར་པ་ཏེ་མི་ཅིག་ཅིག་མ་ན་ཡི་འབྲོང་ཏེ་གདོང་ཟེར་ཡིན་ན་པུ་ར་ཕེད་སོང་ཟེར། ཀྲུང་ཁོར་ཏེ་སོང་པ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཁོ་ཕྲུ་གུ་མ་ནེ་ཨ་བ་བ་མ་ནེ་ཁོར་ཏེ་ཨ་ཟོ་མ་ནེ་ས་ཟེན་ཅིག་དང་ཨ་བའི་རྐང་པ་ཚང་མ་སེ་ཀ་བྲུད་དེ་ཡོང་སོང་སྟེ། ཏེ་ནེ་ཁོ་ཨ་ཟོ་ཕྲུ་གུ་སོང་སྟེ་ཏེ་འབྲོང་པོ་སད་པ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་འོ་ཏེ་སད་པ་ཏེ་ནེ་འོ་ཏེ་འབྲོང་ཟེར་མཁན་པོ་མ་སོག་པོ་ཡོད་ཀྱག་མི་གདོང་ཅིག་ན་ནིང་ཅིག་ཏེ་མ་ཁོ་འབྲོང་ཅིག་ཅིག་ང་ཅིག་ག་རི་ལ་རྒྱབ་ནི་ཡ་ལེ། ཁོ་མ་ཧྲོ་བྱུང་ན་མ་སོག་པོ་ཡོད་ཀྱག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་འབྲོང་ནང་ནེ་ཡང་ཕན་ཐོགས་མ་ང་ནེ་ད་ཨ་བི་མེ་མེ་ནེ་ལུས་རྒྱུ་སེ་བྱེད་ཅེས་ནང་ནེ་འབྲོང་ངི་ཁྲག་འཐུང་ན་ང་ཏང་ཅི་ཟེར་ད་མ་ནེ་ཕོག་སེ་ང་ཏང་ད་ང་ཏང་ཕོག་ནོག་པ་ཡ་ཏང་ཕོག་མང་པོ་ཁྲུག་ཟེར་ནོག་ད་ང་ཏེ་ ཏེ་འོ་ལ་ཕན་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ཚང་མ་ད་ཟུག་པ་ང་ཏང་ཕན་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་འབྲོང་ངི་ཡི་སྲིད་པ་ཡིན་ནོག་ཏེ་སྲིད་པ་བོ་སྔན་མ་ང་ཅག་ཚང་མ་རེ་བོ་ཁུར་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་རེ་བོ་ཁུར་ཏེ་ཏེ་སྲིད་པ་མ་ན་སིམ་པལ་ཅིག་ཏེ་སྲིད་པ་ཏེ་རེ་བོ་ཁྲོད་བརྐྱངས་ན་ཏེ་དག་ས་ང་ཏང་ཆར་པ་བཏང་སེ་ང་ཏང་མེ་ཡོང་ནོག་ལོག་ཅིག་ཡིན་ན་འོ་ཏེ་མེ་ཕོག་མ་ནོག་ཏེ་བོ་བ་ཅ་ཆ་ནོག་ཡ། ཏེ་ན་ཏོག་ཡི་འབྲོང་ཡི་རི་མགོ་ཁོ་ཡི་སྤུ་བོ། ང་ཏང་ཕྲུ་གུ་ལ་སྔོན་མ་ང་ཏང་ཨ་ཟུག་ཟིན་ད་ཕྲུ་གུ་ལ་ཁ་མ་སྟོན་ཅིག་ད་ཧ་ལས་ཆུན་ན་འོ་ཏེ་རང་ལས་ཟེར་ཅིག་ད་ཡ་ལས་འོ་ཏེ་མ་ལ་ཡི་སྤུ་བོ་འཇོབ་འཇོབ་ཏུ་མེ་ཧྲག་ཏེ་ཏེ་དང་ན་ཏེ་ཁ་ཕན་ཐོགས་ཡོད་ཀ་ཡ་ལས་འོ་མང་པོ་ཡོད་ཀ།